ꓣꓳ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓳ ꓕꓴꓽ ꓒꓲꓹ ꓓꓴ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓳ ꓙꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓖꓶ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓳ ꓕꓴꓽ ꓒꓲꓹ ꓓꓴ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓯꓻ ꓔ ꓟ ꓐꓬꓱꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓮ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓪ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓸ ꓐ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓘꓰꓻ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥ ꓟꓳ꓿ ꓟꓲ ꓘꓰꓻ ꓟꓲ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓣꓳ ꓙ ꓟꓶ ꓦ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓥ꓾ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓙꓳˍ ꓥ꓾ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓡꓲꓸ ꓙꓳˍ ꓥ꓾ ꓬꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓛꓳꓼ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓘꓰꓻ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓾ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶꓻ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓢ ꓟ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓔꓲ ꓝꓮꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓔꓲ ꓝꓮꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓫꓵˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓢ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓰꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓲ ꓢꓲ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓟꓳ ꓔꓲ ꓛꓳ ꓔꓲ ꓟꓳ ꓔꓯ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶꓻ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓖꓪ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓦ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓙꓳˍ ꓐ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓓꓵꓽ ꓚꓱꓹ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓶꓻ ꓠ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓣꓳ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓰꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓧꓶꓹ ꓚ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓔꓴ ꓥꓳ ꓟꓴ꓿ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓢ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓢ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓢ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓡꓯ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓡꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓛꓳꓼ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓛꓳꓼ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓔꓲ ꓛꓱꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓛꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓓ-ꓪꓵ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓛꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓛꓲ ꓢꓳ ꓕꓴꓽ ꓒꓲꓹ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓢ ꓛꓲ ꓢꓳ ꓕꓴꓽ ꓒꓲꓹ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓢꓳ ꓕꓴꓽ ꓒꓲꓹ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓡꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓛꓳꓼ ꓛꓲ ꓢꓳ ꓕꓴꓽ ꓒꓲꓹ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓲ ꓐꓷˍ ꓥꓳ꓿ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓮ ꓟ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓟꓯ-ꓢꓷ-ꓙ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓢꓳ ꓕꓴꓽ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓥꓳ꓿